بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. އިއްޒަތްތެރި ފަނޑިޔާރުން، ލެފުވެތި މުދައްރިސުން، އަދި އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދައިން މި މުބާރާތުގަ ވާދަކުރާ އެންމެހާ ބައިވެރިން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. އާދެ، ޅެންވެރިޔާ ވިދާޅުވަނީ، މުތްތަކުތެރޭ ހިމަނާލެވޭ އީޖާދުތައް މި ބަހުން ވެޔޭ، ފޮތް ޅެންތަކާ ފަތްފުށް އަދާ ބޭނުން ހިފޭ ގޮތުގާ ވެޔޭ. އާދެ، މީ މުތަކީ، ބަހުގެ މުތަކީ. އިހުގެ ލިޔުންތެރިން ލިޔުއްވާފާވާ މޮޅެތި ލިޔުންތައް، އަޅުގަނޑުމެންނާ ހިސާބަށް ވާރުތަވެފާވާ މޮޅެތި ލިޔުންތައް. މީ މުތަކީ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު އިންސާފުކޮށްލަން ހަމަޖެހިފައިވާ މައުޟޫޢަކީ، އިހުގެ ލިޔުންތަކުގެ ތެރެއިން ފާހަގަކޮށްލެވޭ މުތްތައް. އާދެ، އެންމެ ފުރަތަމަވެސް މި މައުޟޫޢު ލިބުނީމާ، އަޅުގަނޑުގެ ހަނދާނަށް އަންނަނީ، އިހަކަށް ދުވަހު އަޅުގަނޑާ މުދައްރިސާ ދެމެދު ދެކެވުނު ވާހަކައެއް. އަދި ކުތުބުޚާނާ ތެރޭ ހުއްޓާ، މުދައްރިސް ފޮތްހަރުގަނޑު ތެރެއަށް އަތްކޮށްޕާފަ، ކުޑަކުޑަ ފޮތެއް ނަގާފި. ކުޑަކުޑަ ފޮތެއް، އެހެންނަމަވެސް ވަރަށް ބޯކޮށް އިން ފޮތެއް. ނަންގަވާފާ މުދައްރިސް ފޮތް ސޮފްހާ 176 އަޅުގަނޑު ހަނދާންވާ ގޮތުގަ، ސޮފްހާ ހުޅުވާލާފަ ހިނިގަނޑެއް ޖައްސަވާފަ މުދައްރިސް ވިދާޅުވަނީ، އެއް ކަރުދާސްގަނޑު ދީފާ، އަނެއް ކަރުދާސްގަނޑު ދީފާ، ގޯއާ ކަޅު ފަރަންޖީގެ މަންސާގަ ރައްކާ ކުޅޭ. ދެން އަޅުގަނޑާ މުދައްރިސާ ދެމެދު ކުޑަ ބަހުސެއް ކުރެވިއްޖެ. އެއީ އަޅުގަނޑު ދަންނަ މަންސަޔާ މުދައްރިސް އެ ބުނުއްވި މަންސަޔާ ތަފާތު. ނަމަވެސް ހަގީގަތުގަ މި ވާގޮތަކީ، މި ފޮތުގަ ހުރި ބަސްކޮށާރު މުއްސަނދި. މި ފޮތުގަ އެބަހުރި ދެ މާނައެއްގެ އެއް ލަފްޒު، އެއް މާނައެއްގެ ދެ ލަފްޒު. ދެން މި ފޮތުގަ ހުރި ބަސްމަގު، ބަސްކޮށާރު، އިބާރާތްކުރުން ހަމަ އެހާމެ ފަރީ ނަލަ ދަންނަވަންތޯ. އާދެ، އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ ބުރާރު މުޙައްމަދު ފުޅުގެ ބޮޑުތަކުރުފާނު ވާހަކަ. މި ފޮތުގެ ނަން. އާދެ، މި ފޮތް އަޅުގަނޑަށް މުތަކަށް ވަނީ، މި ފޮތުގަ ހުރި އިބާރާތްކުރުން ރީތިވީމަ، ބަސްމަގު އެހާމެ ޗާލުވީމަ، މި ފޮތުގަ ހުރި ބަސްކޮށާރު ގެނެސް ހުރި ލަފްޒުތައް އެހާމެ މުއްސަނދިވީމަ. އާދެ، އެހެންކަމުން، ބުރާރު މުޙައްމަދު ފުޅުގެ ބޮޑުތަކުރުފާނު ވާހަކަޔަކީ، އިހުގެ ލިޔުންތަކުގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑަށް ވަރަށްވެސް ފާހަގަކޮށްލެވޭ މުތެއް. އާދެ، ދެންވެސް އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލާނީ ހަމަ ރަންމުތެއްގެ ވާހަކަ ދަންނަވަންތޯ. އިހުގަ ދިވެހިން އޮޑިފަހަރު ބަނދެއުޅުނު ޒަމާނުގަ ދެ މީހެއްގެ ދޭތެރޭގަ ކުޑަ ޒުވާބެއް އެބަ ކުރެވޭ. ހަންޖާ، މި ބަހުގެ މާނަ ނޭނގިގެން، މި ލަފްޒުގެ މާނަ ނޭނގިގެން. ދަންނަވަންތޯ މި ކުރެވުނު ޒުވާބުގަ އެމީހުންނަށް އެހީތެރިވެދިނީ ފޮތެއް. އާދެ، އޭ ރަންމުތެއް ޅެންވެރި ބަހުން ކޮށްފާ ޖަރީ އެ މޮޅު ފޮތެއް. އޭ ރަން މިހާރަށް ފަރިވެފާ ބަހަވީ ގޮތުން ދިއްލޭ ފޮތެއް. އާދެ، ކޮން ފޮތެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ ދިޔޯގެ ރައިވަރު ފޮތުގެ ވާހަކަ. އާދެ، އެ ފޮތުގަ އެބަހުރި ވަރަށްވެސް މުއްސަނދި ބަސްކޮށާރު. އަލިމަސް، ފަރުމާނު، އަދި ކޮބާތޯ؟ މި އަޅުގަނޑަށް ދަންނަވަންތޯ ވަރަށްވެސް ފާހަގަކުރެވޭ ލަފްޒުތައް. މި ލަފްޒުތައް އަޅުގަނޑަށް އަޑުއަހާފަ އާޝޯހުވެގެން ދިޔަ. ތިޔަ ބޭފުޅުންނަށް މިހާރު އިނގިވަޑައިގެންފާނެ ބައެއް ލަފްޒުތަކެއް. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑަށް މި ލަފްޒުތައް ވީ ދަންނަވަންތޯ މުޅިން އާ ލަފްޒުތަކަކަށް. ދިޔޯގެ ރައިވަރު ފޮތަކީ ދަންނަވަންތޯ ތިންބަހާ ހަބަހުގެ ވަރަށްވެސް ފުރިހަމަ ފޮތެއް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު ދެން ފާހަގަކޮށްލާނެ މުތަކީ އާދެ، ބަނޑޭރި ޙަސަން މަނިކުފާނު ލިޔުއްވާފާވާ ދިޔޯގެ ރައިވަރު ފޮތް. ދެން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލާނެ މުތަކީ އާދެ، ބޮޑު ތާހީދު. ބޮޑު ތާހީދޭ ބުނީމާ އަޅުގަނޑު ދެން ހީކުރީ އެކަލަ ވަރަށް ބޮޑުބޮޑުކޮށް އިންނަ ފޮތެއްކަމަށް. ދެން އެހެންވެ، މި ފޮތް ބަލާލާ ހިތުން އަޅުގަނޑު މުދައްރިސަށް ގުޅިން. މުދައްރިސަށް ގުޅާފަ އަޅުގަނޑު ބުނިން، މުދައްރިސޭ އަޅުގަނޑަށް އެ ފޮތް ދެއްކިދާނެ. ދެން މުދައްރިސް ބުނެފި އަންނާށޭ. މުދައްރިސް ވިދާޅުވި އަންނާށޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ދިޔާމަ މުދައްރިސް އަޅުގަނޑަށް ދެއްކީ ވަރަށް ބާކޮށް އެއް ފޮތެއް. އެ ފޮތުގެ ގަނޑުތައް ވަރަށް ބާ، ވީދިގެން ނެއްޓެނީ. ފެށޭ ތިންގަނޑުން ވެސް ނެތް، ނިމޭ ތިންގަނޑުން ވެސް ނެތް. ދެން މުދައްރިސް އަޅުގަނޑަށް މި ފޮތް ދީފަ ވިދާޅުވެއްޖެ، މީއޭ ބޮޑު ތާހީދު ފޮތަކީ. އަޅުގަނޑު މި ފޮތް ހުޅުވާފަ ބަލާލާފި. ދަންނަވަންތޯ ރައިވަރު ފޮތެއް. ކިޔާ އުޅޭ، ބުނެ އުޅޭ ގޮތުގަ މީކީ ތިންބަހާ ހަބަހުގެ ފުރަތަމަ ރައިވަރު ފޮތް. އާދެ، މި ފޮތުގެ ރައިވަރުތައް އެހާމެ ޗާލު. މި ފޮތް ކިޔަން ފެށީމަ ދެން ހުއްޓޭ ގޮތެއް ނުވޭ. އެކަލަ އަޅާގަނެ. ވަރަށްވެސް ތަފާތު ގޮތްގަނޑެއް މި ފޮތުގަ އެބަހުރި. އެހެންކަމުން އާދެ، ބޮޑު ތާހީދަކީ ވެސް އަޅުގަނޑަށް އިހުގެ ލިޔުންތަކުގެ ތެރެއިން ވަރަށްވެސް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ލިޔުމެއް. މުތެއް. އާދެ، ދެން މުތުގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު އުފެދޭ ސުވާލަކީ، މުތެއް ފެނިއްޖިއްޔާ އެއީ މުތެއްކަން އެނގޭނެބާއޭ؟ އަދި މިވަގުތު އަޅުގަނޑު ކުތުބުޚާނާއަކަށް ދިޔަސް، މިތަނުން ފެންނާނެ ބޭސްވެރިކަމާ ބެހޭ ފޮތްތައް، އެތަނުން ފެންނާނެ ވާހަކަ ފޮތްތައް، އެއޮތްކޮޅުން ފެންނާނެ މަޒުމޫނުތައް. ނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުގެ ލޮލުގަ ދަންނަވަންތޯ، އެދުވަހު އަޅުގަނޑު ކުތުބުޚާނާ ދިޔާމަ އަޅުގަނޑުގެ ލޮލުގަ އަޅާގަތީ ހަމަ އެންމެ ތިން އަކުރުގެ ނަމެއް. އާދެ، އެ ފޮތުގެ އިބާރާތްކުރުން ހާދަ ޗާލޭ، ހާދަ ނަލައޭ ދަންނަވަންތޯ. އަޅުގަނޑު އެ ފޮތް ހުޅުވާފަ ކިޔަން ފަށާފިން. އެންމެ ފުރަތަމަ ކިޔަން ފެށި ސޮފްހާގަ މި އިންނަނީ، އެ ދުވަހު ވަޅިން ހަމަލާދިން ތަނުގެ ޒަހަމްވެފަ ހުރި ލަކުނުތައް އަދިވެސް އެބަ ފެނޭ. ދެން އަނެއް ސޮފްހާ އެއްލާފި. އަނެއް ސޮފްހާގަ މި އިންނަނީ ހަސީނާ ގޭ ގޯތި ތެރޭގަ ދުވަނިކޮށް ދަނޑިބުރިއެއްގަ އަޅާގަނެ ވެއްޓިއްޖެ. ދަންނަވަންތޯ، ހަސީނާ އެކަންޏެއް ނޫން އަޅާގަނެގެން މިއުޅެނީ. އަޅުގަނޑުވެސް މި ފޮތުގަ ހުރި ރީތި އިބާރާތްތަކުގަ އަޅާގަނެގެން މި ފޮތް އެއްކޮށް ކިޔާފަ ނިންމަން ޖެހުނީ. އާދެ، މި ފޮތް އެހާވެސް ޗާލޭ ދަންނަވަންތޯ، އެހާވެސް ތަފާތު، އެހާވެސް ނަލަ. އާދެ، އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ މަންމަ ވާހަކަ، މި ފޮތުގެ ނަން. މި ފޮތަކީ ދަރިޔަކު އޭނާގެ މަންމަޔަށް ހިތި އިހާނަތްތެރި ގޮތުގެ ވާހަކަ. އެ ދަރިޔަށް އައި ނިމުމުގެ ހިތި ނަތީޖާގެ ވާހަކަ. މި ފޮތް ކިޔާފަ ދަންނަވަންތޯ، އަޅުގަނޑު ވަރަށް ޔަގީންކަމާއެކު މި ދަންނަވަނީ، މި ފޮތް ކިޔާފަ ލާހިކެއް ނޫނޭ ނުރޮއެ މި ފޮތް ނިންމާކަށެއް. އާދެ، އެހެންކަމުން މަންމަ ވާހަކަޔަކީވެސް އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ފާހަގަކުރެވޭ ވާހަކައެއް. އާދެ، ނިންމާލަމުންވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ އިހުގެ ލިޔުންތަކުގެ ތެރެއިން މުތް އެބަހުއްޓޭ. ވަރަށް ބައިވަރު މުތް އެބަހުއްޓޭ. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވެނީ މި ހަތަރު ވަރަށް ހާއްސަ މުތްތަކެކޭ. އެއީ އާދެ، ބޮޑުތަކުރުފާނު ވާހަކަ، އަދި ދިޔޯގެ ރައިވަރު ފޮތް، މި ފޮތް، އަދި ބޮޑު ތާހީދު، އަދި ކޮބާތޯ އެންމެ ފުރަތަމަ ބޭއްވި ދިގު ވާހަކަ މުބާރާތުގެ އެންމެ ފުރަތަމަ ވަނައަށް ދިޔަ ވާހަކަ، އާދެ، މަންމަ ވާހަކަ. އަދި ސެފާ ދަންނަވަން ނިންމަމުންވެސް އަޅުގަނޑުގެ އެދުމަކީ ދަންނަވަންތޯ، މި ވާހަކަތައް، މި މުތްތައް ކުރިއަށް އޮތް ޖީލްގެ ކުދިންނަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ފޯރުކޮށްދިނުން. މި ވާހަކަތަކުގެ ނަލަކަމާ ޗާލުކަން ކުދިންނަށް ކިޔާދިނުން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު.